Gloria a Dios. Hoy quiero contarles un testimonio. Testimonio kum naiwa klir wan munaisa. De una sanidad que Dios hizo en mi vida. Witin ai rayakara nahki Dawan wark yamni daukan ba. Como ya les contaba, yo canto desde que tengo 6 años. Witin pat wan maisa pakan witin ba 6 mani wina lawana aiwani aula bara. Hace como 4 o 5 años. Bara 5 mani ai kainara takan. Comencé a sentir, a tener síntomas. Bara witin ba luki kaikan ai karma ba kau pain briaia. Cuando yo cantaba, me dolía la espalda. Witin aiwani kan taim ba ai nina dusa ba klauhwi kan wisa. Comencé a sentir cansancio y dolores. Bara witin swapan pali an ai wina ba klauhwanka sin kaiki kan wisa. Fui al médico. Bara daktar ra wan. Me hicieron exámenes. Bara wina ba saun muni kaikan. Y para mi sorpresa, tenía un tumor. Bara ba wina takan ba wisa tumor sikniska kum. En mis pulmones. Pulmunkara takan kan wisa. Sentí que la vida se me derrumbó. Kuna witin nu kan wisa baha rayaka ba taki wan ba. Porque yo no podía adorar al Señor como hasta aquí lo había hecho. Kan witin ai tanka briras kan wisa kau Dawan ra mayunaia ba kat ba daukan talia kan wisa. Pasaron 15 días. Bara 15 days luan taim. Y estábamos en el programa Invasión del Amor de Dios. Bara witin nani mahka programa kum daukan, Dawan latwanka laka ba programika kum daukan wisa. Habían dos noches de milagro. Bara ba tihmika ba sain, milagro wi ba, sain aihka kum daukan bara kan. Pero yo me sentía destruida. Sakuna witin ai wina ba kaiki kan ai wina ba aisawan. Sentía que Dios me había abandonado. Witin ai solkara luki kan ba Dawan mita ba baku rau sauhki swin. Pero ese día sábado. Kuna baha yua Satadi kum kan. Pasé todo el día adorando. Yublik ba witin mayuni yudi man wisa. Yo cantaba, adoraba. Aiwani kan an mayuni kan. Y seguía cantando. An witin ban aiwani aula wisa. Y mientras cantaba, bara aiwani kan taim, en mi mente le pedí al Señor, ai sinskara Dawan ra makabi kan wisa, sanidad para mi cuerpo, ai wina ba rakbia dukiara. Seguí cantando. An aiwani balan wisa. Toda la tarde. Tutni bani. Cuando llegó la hora del culto, bara prias ra waia awarka balan taim, seguí adorando. Witin mayuni kan wisa ban. Mientras adoraba, bara ai pura mayuni kan taim, sentí una paz. Witin pri laka kum ai wina ra balan wisa. Se fue el temor. Ai klauhwanka nan kata ba sin wan. Se fue el miedo a morir. Bara sibrinka bri kan, prura sibrinka kan ba sin takwan. Porque el tumor era canceroso. Bara baha tumorka ba wisa pruaia dukia kan wisa. Pero para Dios no hay nada imposible. Bara kuna Dawan mapara sip apia dukia kum sin apu kan. Esa noche, bara baha tihmika ba, Dios me dio una fe sobrenatural. Dawan mihta witin ra kasak lukanka kum yaban kan wisa sika kum. Sentí que Dios me dio paz. An witin kaikan wisa Dawan mihta witin ra pri laka kum yabuya ba. Esa paz inundó todo mi cuerpo, mi alma. Baha prika laka ba ai wina ba ul ra ba plapi tauki talia kaikan wisa. A la hora de la oración por los milagros, bara Dawan diara yamni daukan pura sunra bri bangkan taim, yo ya no pedí sanidad. Witin kli Dawan ra makabras kan wisa rawaia ba. Solo di gracias a Dios. Witin Dawan ra tingki man wikan. Y gracias. An tingki wikan. Y seguía dando gracias. An tingkika laka yabi aula wisa. Aún ahí no comprendí que había sido sanada. An ba wina witin ai tanka briras kan wisa witin ba pat rawan ba. El día martes tenía que ir. Bara Tuesday yu pyua kum kan taim witin ba wan wisa. Tenía una cita con un neumólogo, con un doctor. Daktar wal witin ba cita kum bri kan wisa ai kupia sikniska, ai lamkuka klauhwanka sikniska kum. Para que examinara mis pulmones. Bara witin ba examen muni kaikbia ai pulmunka ba dukiara. Le llevé todos los exámenes. Bara examenka ul brih wan wisa daktar ra. Donde aparecía el tumor de 6 centímetros. Bara baha tumorka ba 6 yahpika tara pitka bri kan wisa ai lamkukara. El doctor me mandó a hacer nuevos exámenes. Bara daktar ba kli brih wan examen raya kum dauki kaikaia. Donde ya no tenía nada. Mangki kaikan diara kumi sin apu kan wisa kli. ¿Saben qué, amados? Nu sma ki, muihki nani? Dios es un Dios de milagros. Dawan ba, Jisas ba milagro Dawanka sa. Pero tienes que saber pedir. Kuna yawan nu kaia sa nahki lan makabaia ba. Antes de pedir, kau makabras pyuara, tienes que adorar. Mayunaia, pas mayunbia wisa. Adora al Señor. Mayun wan Dawanka ra. En medio de las pruebas. An trabil tilara kama. En cualquier dificultad. An man nahki satka tilara kama. Tú sigue adorando. Man lika mayuni bas Dawankam ra. Que mientras tú adoras, an man mayunisma pyuara, el Señor está haciendo cosas por ti. Dawan ba man ra diara sat kum mai daukisa. Está sanando. Mai rakisa. Está salvando. An swakbi mai sakisa. Está bendiciendo. An blisin sin mai kahbisa. Tu hogar. Wamtla bilara. Tu trabajo. Warkam tanira. Y tu familia. Bara famalikam tanira. Solamente adora. Baha ba man mayuni kaia sa. Bendiciones. Blisin kabia. Amén.